Bampangi batondama, mbote na beno, ye kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno, Pake ya mbote na bantima na beno, beno kuzwa lunungu, ye mambote yonso kele kukatuka na lufutumuku ya Mfumu na beto Yezu Kristu. Bubu ikele lumingu ya zole ya Pake. Na lumingu yayi ya zole, ikele mpi lumingu ya ndolula, mpila ya Santu Papa Yoane Paulo ya zole kusalaka yo. Lumingu ya zole ya Pake ikele lumingu mpi ya ndolula. Ndolula kele kukatuka na Mfumu Nzambi. Bampangi batondama, na mikanda ya santu ya bubu ntete ntete, mukanda ya ntete, mukanda ya Bisalu ya Bantumwa, kuna beto kele kuwa inki mutindu bakristu ya luyantiku vandaka kuzinga na kimvuka. Dikanda mosi, familia mosi, ntima mosi, ngindu mosi, luzingu mosi. Na bikalulu na bo, na luzitu na bo, na malungalala na bo. Bampangi batondama, ina kele dilongi ya nene ya kuta bumbangi ya lufutumuku ya Yezu Kristu. Kuzinga luzingu ya kimvuka. Kuzinga muntu mosi. Kuzinga dikanda mosi. Kuzinga nsi mosi. Kuzinga mbanza mosi. Kuzinga konso kimvuka na luzingu ya muntu mosi, na luzingu ya kuwakana ya kieleka ya bana ya Nzambi, ya bakristu kele kusonga ya kieleka Kristu mene kufutumuka na bafwa. Kristu kele lunungu. Kristu kele luzingu ya kukonda nsuka. Bampangi batondama, na mukanda ya zole, Santu Yoane kele kusadisa beto na kukwikila ya kieleka na Yezu Kristu. Yezu Kristu ikele mbandu ya mbote mbote, mbangi ya mbote na kuzingila luzingu ya kimukristu. Sambu Nzambi kusongaka na beto yonso ngolo na yandi ya nene nene, mpila yandi kutelemisaka Yezu na lufwa. Yezu kele lunungu, Yezu kele luzingu ya kukonda nsuka, ye yandi kutelemisaka yandi na ngolo ya Mpeve Santu, nde yandi kuvanda mbandu sambu na beto, mbandu ya luzingu ya kukonda nsuka. Bampangi batondama, beto kele kumona inki mutindu mikanda yonso kele kubinga beto na kutala inki yayi kuzinga na kimvuka. Bampangi batondama, kana beto kutala bansi na beto, mabwala na beto, basite na beto, bantu kele konso ntangu ya kukabwana, ya bo kele kutambula na nzila ya kukabwana, malongi ya mbote kele diaka ve ya kuzinga bumosi, ya kutangulula ngindu mosi, ya kutangulula mbotika mosi. Ina yonso yo kele diaka ve. Konso muntu kele kuzinga na mpila na yandi. Konso muntu kele kunwanina, yandi ke zola kuvanda muntu ya ntete. Ata keti ngolo ve, ata keti ngangu ve, ata keti mayele ve, banyonso kaka kunwanina. Bampangi batondama, bubu yayi, mikanda ya santu, mukanda ya ntete, mukanda ya zole, kele kubinga beto na kutala inki yayi kuzinga bumosi na kati ya familia, na kati ya dibundu disantu dikatolika, na kati ya mabwala na beto, na kati ya bansi na beto, luzingu ya bumosi. Bampangi batondama, Kongo na beto mene kupanzanaka, sambu bumosi ikele diaka ve. Konso Congolais kele kuwila Congolais ya nkaka boma. Oh, yandi ta sala mono mbi. Yandi ta tudila mono ndikila. Yandi ta sala mono pidi yayi. Ya ke wila mono kimpala. Bampangi batondama, bwala na beto ikele bwala ya bantu mene kubakaka mbotika ya Yezu Kristu. Bakristu kele, mo ke mona 80% kele kaka bakristu. Ata bo kele na mabundu ya nga, bo kele bakristu, bo kele kuta bumbangi ya Yezu Kristu, yayi kumonaka mpasi, yayi kufwaka na zulu ya kulunsi, kansi yayi kufutumukaka na bafwa, ikele kuzinga luzingu ya kukonda nsuka. Bampangi batondama, konso muntu kutala na ntima na yandi, inki mutindu yandi kele kusala kikesa na kuzinga bumosi ti bampangi ya nkaka. Yo ina beto fwete kusala kikesa, bampangi, na kubikala ve na bifu ya fioti fioti ya kuwa baboma. Aya, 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 kuwa baboma, konso ntangu, konso muntu, confiance mene kumanaka, konso muntu ke wila muntu ya nkaka boma. Ina kele luzingu ya kimukristu ve. Ina kele luzingu ya bantu kele kuta nkinsi ya lufutumuku ve. Ina kele luzingu ya bantu me bakaka maswekamu ya mbotika ya Yezu Kristu ve. Beto kusoba bikalulu na beto, beto kuvutuka na nzila ya kudipesa confiance, beto vutuka na nzila ya lufutumuku ya Yezu Kristu. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote, Kristu kele kutangulula beto inki mutindu yandi kele kudimonikisa na bantumwa, na bantu na yandi, na balongoki na yandi. Ye Kristu mene kumonika na balongoki na kati ya nzo yayi bo vandaka kuwa boma samu na ba Juifs. Ye ngogo ya ntete Kristu kele kulonga bo, ikele kupesa bo: Ngemba kuvanda na beno yonso. Ikele mbote ya kitoko. Mbote kele kupesa kikesa, mbote kele kupesa ngolo, mbote kele kukangula ngangu ya konso muntu. Ngemba kuvanda na beno. Bampangi batondama, kana beto mene kuvutukila na kilumbu ya lubutuku ya Kristu, banzio kwendaka kupesa nsangu yayi na bangungudi, ye bo yimbaka nkunga, bo bokaka ndinga ya ngolo na kutuba nde: Lukumu na Nzambi kuna na zulu, kansi ngemba awa na nsi-ntoto na bantu ya luzolo ya mbote, na bantu yina kele kuwila Yezu Kristu. Bampangi batondama, beto kele bakristu. Bubu yayi ya beto kele kuwa baboma mpamba mpamba, Kristu kele kubambula beto mbundu, ye yandi kele kupesa beto mbote ya kiese, mbote ya kupesa beto kikesa: Ngemba kuvanda na beno yonso. Beto kele kusosa ngemba ntete ntete na nsi Kongo. Ngemba me kumaka madia ya bantu ke monaka ve konso kilumbu. Kansi Kristu konso kilumbu na misa kele kupesa beto mbote yayi ya nene nene ya ngemba, ye kusonga na beto nde: Beno kwenda, beno sadila yo. Bantu bubu yayi nyonso kaka kunwana bitumba. Oh, bo me nwana awa, bo me fwa bantu awa, massacre me salama awa. Oh, bo me yiba kima awa, bo me sala bidiai awa. Ngemba me kumaka madia yina bantu ke diaka ve konso kilumbu. Na luzingu ya lufutumuku ya Yezu Kristu, ngemba ikele madia ya kitoko yina ya beto fwete kudia konso kilumbu. Beto fwete kuzinga na ngemba. Beto fwete kukaba ngemba. Beto fwete kufulumuna ngemba. Bampangi batondama, Kristu na dienga ya lufutumuku kele kubinga beto na kuzinga luzingu ya ngemba. Bampangi batondama, nsi Kongo ngemba kele ve. Konso muntu ke wila muntu yankaka boma, ngemba kele ve. Beto nyonso Kristu kele kubinga beto na kusala kikesa, na kusala kisalu yayi ya kitoko ya konso kilumbu, nde ngemba kuvanda madia konso kilumbu. Nde ngemba kuvanda lele ya beto kele kulwata konso kilumbu. Nde ngemba kuvanda masa ya beto kele kunwa konso kilumbu. Kristu kele kudisonga na bantumwa, na balongoki na yandi, na kusonga bo ya kieleka: Mono kele kuzinga, mono kele kuzinga luzingu ya kukonda nsuka. Mono kele diaka na ntoni ve. Toma kuvandaka ve na kimvuka ti bampangi ya nkaka ya ntangu Yezu mene kumonika na bo, yandi mene kutula ntembe nde: Kana mo me mona Yezu ve, mo me simba yandi ve, mono takwikila ve. Ye ntangu Yezu mene kukwisa diaka, mene kusonga na Toma: Toma, nge munkwa ntembe, tala munu yai kele Yezu Kristu, simba maboko na munu, tala mono kitoko. Mono kele kuzinga luzingu ya kukonda nsuka. Kandi kiese na bantu kele kukwikila, kansi kumona ve. Kristu kele kubinga beto na kukwikila. Kansi na luzingu na beto ya konso kilumbu, beto kele kudienga na mbundu, beto kele kutesa sakuba, beto kele kuwa boma, beto kele na ba hésitation bonso, kutula ntembe bonso Toma. Kansi Kristu mene kukula Toma ve. Kristu mene kuyamba Toma, ye Toma mene kutangulula lukwikilu na yandi na kutuba: Nzambi na mono, Mfumu na mono, Kristu. Lolula mono, ye pesa mono diaka kikesa ya kukwikila na nge ya kieleka, ye ya kumwanga nsangu na nge na bisika yonso. Bampangi batondama, Kristu bubu yayi kele kubinga beto na kuzinga na luzingu ya bumosi. Ina kele nzila ya beto takuta bumbangi na yandi ya kieleka, lufutumuku na yandi. Ye na nzila ina beto kukwikila kieleka nde Kristu kele kuzinga luzingu ya kukonda nsuka. Ye yandi kele kupesa beto ngemba konso kilumbu. Beto kusadila ngemba ina, beto kusala nde ngemba kubilama na bafamilia na beto, na bansi na beto. Beto kusala kikesa nde kimpala kuyala beto ve, kukabwana kuyala beto ve, kansi bumosi ye ngemba na ntima kusadisa beto na kutunga mafamilia na beto, na kutunga makanda na beto, na kutunga bansi na beto, na kutunga ba cité na beto, na kutunga beto yonso, nitu na beto, binduku na beto ti bampangi ya nkaka, na nzila ya bumosi, ye mpi na nzila ya ngemba. Yo ina, bampangi batondama, mono kele kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, nde beno kuzinga na ngemba, beno kuzinga na bumosi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen. Beno kwenda, ye beno sadila malongi yai. Aleluya, aleluya.